कई गया हो, तारा अंडा वारा क्यां गया? हाल तक आया कोनी, डरपी गया कई। हाँ, आवा दे, आवा दे। हाँ, वणा दो, जग दी दांगा पकड़ी पकड़ी ने, ज्यादा होशियार बन रहा था अभी। थी मत वणो ज्यादा होशियार, दो मां दोस्त ही रहा ने, एक मु, मीं तीन आ, ना की डरजो, मीं तीन ही मली ने थाने मारां। हाँ यार ने। हाँ, आवा दो, आवा दो, कौन कने मारे, सब मालूम पड़ जाएगा अबार। ले आई या दोई। हाँ बे, बोलो रे, कई हो रे? मारा दोस्त के छेड़ा कां करिया था काले थी, हैं? अने फोन लगाइन सब बती दो मु। कां छेड़ा करिया? असो मारवा नी, याद राखो भाई। हे, मां ने छेड़ा न करिया, अने हगत छेड़ा करिया, ने मां के ऊपर आई पड़ियो तो यो कई, मैं मारता वहाँ, पर यो भागी यो तो काले वहाँ थी। कें थी मारता थी, हैं? मालूम है कि नहीं? पहलवान ने मु कई, मु कई कीड़ा मकोड़ा हमजी मिलियो कई है। हाँ यार ने। ए, तू लंबा लंबा डायलॉग मत दे। हाँ यार ने। कीड़ा मकोड़ा समझ रखे हो क्या? अरे मु कई कीड़ो राहुलिया ने पहलवान, दो ही मारो आणा ने पकड़ी ने। हाँ यार ने, आपी तीन ही मारां आणा ने पकड़ी ने। अरे तीन ही के पकड़ी ने मारे रे, मु अकेलो काफी आणा के बले। हाँ यार ने। ए उगाड़ा पुगाड़ा, पेला चीतरा पेर चीतरा। हाँ यार ने। ठंड में के ऊपर नीचे लागी मेल जागा वो या मरी मेल जागा। हाँ यार, चीतरा तो है कोन बापड़ो यहाँ लड़वा आयो नागो। ए, ज्यादा मत बोल, डब डब मने आवा दे। कई के ज्यादा बोल रहा है नहीं, डब डब मो देवा दे थारे। एक और थारे दूं कई। असो करां आपी दोई अने मली ने कूटी दां। अरे छोड़ दो, अरे छोड़ दो, अबे नी करूं, लागी री मारे घणी आ रही है भैया। छोड़ दे, छोड़ दे, घणो मर जागा और। ए भाई, मारे लागी रे घणी आ रही है, अबे गैंगस्टर नहीं वणो मु कदी। ए राहुलिया, असो करां के आपी दो भी भागी चालां यहाँ थी, ये तो आपड़ा ने मारेगा। ले चल, चल, चल। हाँ यार, तू सही कही रो, चालां यार, आपड़ा ने मारेगा ही। देखी ले पहलवान, लड़ाई मां के ने थारे मन दोस्त की थी, पर थो मार खाता देख वी दोई भागी या। देखी ले। हाँ, भागी या, भाई। देख, मां ने हगत छेड़ा नहीं करिया था, कई वन्ने मां के हगत छेड़ा करिया था, आणी भले कई, नहीं तो मैं भी कंची डरपां कोनी कई। हाँ यार ने, हम जल्दी सीधा दोस्त वन्ने वन्ने, ने तू भी जा बे, ज्यादा लागी थारे भी।